Deni taqlun jilvm shvnshvr svng yo lvpat mvshvr wa we ka vgo dong taq nø Longzape Yesu kaq noqngøm tøngnø svng dvgo ngo we bwe angni dvng dvtit dvle we shvngka svng ta shilvm wa i. Deni taq nø shvngømre mvshvr vtong taq vl we dø tiq dvcha. Angme Mari nø Jerusalem svng di nø Longzape Yesu svng dvta no we bwe angni ie. Moshi dvra svng svn nø Longzape Yesu bøa mepvng vpice ni gømbø i kvt noqngøm tøngnø svng dvgo ngo we bvnli svng wa na we i nø kaø vni go svng gø shvru ngo we ka dvtut churi o ka svng dvgøm lvm dvpvt shvru ngo we dang Luka dvbu shvng mongka ni tut shømce ni ciq keni shømce shvt ciq ta. Ang nø wvng ca ri svng vwa na lvm ka long i nø na basha Israel dvci ngol dvgung gø angni ie wa e. Yesu dang shø no ka ri rvt nø pe angme ni nø dadvng wa e. Simoni angmaq svng shvman dvgø ngo nø angme Mari svng a lo we nø e angnøng cvmre ya pe nø Israel dvci ceri taq mvme gø vtvl lvm dvpvt gø mvme gø kongshi lvm dvpvt gø vra vsvng vbønshi lvm mvshvr pvra gø i lvm dvpvt rvhi shaq pe ie. Vra mvme gø nøt taq dvda mori dvta na lvm dvpvt rvt nø na dong nøt svng gø shvm mvsøri yaq o dø e ya ne a lo e. Vra Yashel dvci Benuel angce me i i we ka dvtut chu a na tø o we shaqre tiq me vl e. Ang nø shvzøng shi bø i mepvng shvngøt nøng vl dang i chømpe nø vshvtce vbi nøng høq høq a na we mema tiq me ie. Ang nø noqngøm tøngnø keni ma le shi shaq vmpa gø ma vm vnat shi nø vchu rø no we i vyang yaqdøng Gvray kaq dvzø mo we tiq me ie. We rvtø taq ni ang gø we yvng gong lu ngi nø Gvray kaq oqa wa taq sori Yerusalem ri vchvng daq o we svng nøt vløm shi nø ca da o ri dvngte kaq cvmre gø dang shøn ma no e wa nø vru shaq i we dang yvng lunshi e. Yuda dvci ri o vtong vl we dø tiq dvcha cvmre pe o angme svng shvman dvgø ngo we nvng pvt deni bat shvngømre vtong nvng gø vdu vbong rai we dang yvng lunshi we gø ie. Deni bat shvngømre vtong taq gø cvmre gø svng tiløp kvma we nvng angme svng vchu røt shvman a we wa shai we ie. AD pungwa ya nice chuq nøng Justina taq nvmsvr mongdan ri svng Constantinople kolwvng svng Longzape Yesu svng noqngøm tøngnø taq dvgo ngo nø shvru ngo we bwe svng wa lvm dvkvm ya nga we ie. Tiqce tiq ang ya mvsu nøng ri svng tuq rai we kvt svmi tvrong svng shvma no we vtong svng pvngshi rai we long svng misa svmi wa nø tø shi rai. Greek vtong mvshvr ri taq angme Mari nvng a na maq taq keni noqngøm tøngnø taq shvru ngo we dang vtan we gø ie. Vongka ta shi nvng we shvngbe ka svng wa.